Yesu nø weyv́ng kèní diyá mì kvt Mati lá nò we tiq pè gàng tø̄ rà yv́ng rúng daq we svng yv̀ng bǿà nìnø, angí ang svng ngà svng ècv̄n rá vl lòe, wekvt ang tv́m búng nø ang mèpvng cv̄n bǿà wa we Mati lèga dvgø̀ tut dvgø̀ ciq taq kèní tá lúnshìe. Mati lv́nshì we lv̀mboq nø vzv̀ng nø ang nø gàng tø̄ pè íe, mvrà vdá we vsvng í yapè nø mvrà v̄le wa nø lá nò kv́mshì we pè yv̀ngò pè íe. Inìgø wepè kaq Yesu nø angó shóngnøt taq kèní angó lv̀mboq wáshìlv́m, angó mòngkà kaq dvshv́nglv́m, Yesu kaq shvkshé wáshìlv́m dvpvt Yesuí ang kaq go rvtø̀, ang nø Yesuí go kà taq rvtø̀ cv́ncv́n wa nø mèpvng cv́nshìe, Yesu mèpvng cv́nshìe wa we kà kaq nøngmaq dvdvm lúnshì we, shá lúnshì we tvrà íe. Dvdvm lúnshì we tvrà nø cv́ncv́n wa Yesu mèpvng die wa kà, cv́ne wa kà íe. Nøngmaq mvrà vl we tvrà yv́ng, mvrà ló nò tvrà yv́ng, mvrà wa we tvrà yv́ng cv́ncv́n wa dilv́m dvpvt mèí wa mekaq íe. Ya rvtø̀ nø nøngmaq ya nøngmaq bùdáó rvgaq rì yv́ng yv́ngshì we tvrà nø nøngmaq rvwàng cèrì yv́ng gø zìlvngré rì meme nø mvrà vl we, mvrà vdá we tvrà yv́ng cv́ncv́n wa cv́nshì we tvrà kaq nøngmaq yv́ng lúnshìe. Vm we, aq we, angpv́npv̀n vpyo bá angpv́npv̀n tvrà yv́ng cv́ncv́n wa cv́nshì nø vdè gønshaq gø, vdè góngshaq gø gvyaqshì we tvrà rì meme nøngmaq zìlvngré rì rvtø̀ yv́ng wa mekaq nøngmaq shá lúnshìe. Inìgø Yesuí nøngmaq kaq jø̀ngjǿng ègoshà nø paq kadø í má wa nø wedø mvrà vl we tvrà taq kèní cv́ncv́n wa nøt língshìlv́m dvpvt íe. Jejú lúnshì we tvrà yv́ng cv́ncv́n wa nøt língshì nø Yesu kaq cv́n dønglv́m kv́mlv́m dvpvt íe wa kaq nøngmaq dvdvm lúnshìe. Dvgá rì kaq mvrà chutò tvrà yv́ng cv́ncv́n wa angmaq vnvm shvngrì kaq shóngshì nø mvrà chutò tvrà we wedø í we shvla we bv̀nlì yv́ng dvzaqshìlv́m mv̀ng Yesuí nøngmaq kaq ègoshà wa mekaq dvdvm lúnshìe. Pà walv́m wàlì nø ya rvgaq yv́ng nø go tvrà meme v̄le. Vpyo bá kèní nøngmaq kaq ègoshà tvrà rì gø v̄le. Nøngmaq góngshà pvlacè gvyaqshìlv́m dvpvt ègoshà we tvrà rì gø meme v̄le. Wedø màshvla we tvrà taq kèní ègo we tvrà yv́ng cv́ncv́n wa cv́n døng we tvrà mèí nø Yesuí go we tvrà, mòngkà taq kèní go we tvrà, dvzøm we tvrà, dvbān we tvrà taq kèní go we tvrà, nøt língshì we tvrà yv́ng kèní go we tvrà yv́ng nøngmaq nø cv́ncv́n wa Gvray kà tālv́m dvpvt mv̀ng íe wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshìe. Gvrayó mvré cvt nø shóngnøt kaq dvtan we bv̀nlì yv́ng cv́ncv́n wa nøngmaq nø dvzaqshìe wa í nìnø Gvrayí jø̀ngjǿng shúngshìe. Wervtnø Yesuí nø døngman we vsvng kaq golv́m dvpvt mèí nø mvrà vdá we vsvng kaq golv́m dvpvt mv̀ng nø ang nø die wa kaq nøngmaq jùmlè gaq yv́ng sháshìe. Tá lúnshì we tvrà íe. Yesuí nø nøngmaq kaq kadø í we rvtø̀ dvciq taq kèní gø nøngmaq kaq ègoshà nø cv́ncv́n wa ang kà tālv́m dvpvt Yesuí shóngshìe. Weme nø jejú lúnshìlv́m chutshv́ng we mòngsø̀ lúnshìlv́m dvpvt íe. Wervtnø ya mòngkà tā taq kèní nøngmaq gø màshvla we nøt língshì we tvrà taq kèní gø cv́ncv́n wa Yesu mòngkà tā nø nøt língshì zaq nøt língshì taq, sorry, Gvrayó jejú, Gvray kaq dvshv́ngshì we, Gvray kaq shvkshé wáshì we ang cìncèlì íe. Ílv́m dvpvt dvzaqshìe wa nø nø gønzí mvyǿngà íe shvngbe kaq oqà.